I will run the course of your commandments, for you shall enlarge my heart. Psalm 119, verse 32. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. An Enlarged Heart was written by Monica LaRose and read by Tony Collier. Psalm 119, verses 30 through 41. I have chosen the way of faithfulness. I have set my heart on your laws. I hold fast to your statutes, Lord. Do not let me be put to shame. I run in the path of your commands, for you have broadened my understanding. Teach me, Lord, the way of your decrees, that I may follow it to the end. Give me understanding so that I may keep your law and obey it with all my heart. Direct me in the path of your commands, for there I find delight. Turn my heart toward your statutes and not toward selfish gain. Turn my eyes away from worthless things. Preserve my life according to your word. Fulfill your promise to your servant, so that you may be feared. Take away the disgrace I dread, for your laws are good. How I long for your precepts. In your righteousness, preserve my life. May your unfailing love come to me, Lord, your salvation according to your promise. An Enlarged Heart was written by Monica LaRose. In his Confessions, Augustine wrestled with how it was possible for God to be in relationship with him. How could the one who created the universe come into something as small and sinful as his heart? But he pleaded with God to make it possible, praying, "The house of my soul is narrow. Enlarge it so that you may enter it. It's in ruins. Repair it. It has things in it that would offend your eyes. I confess and know it. But who will cleanse it? Or to whom will I cry but to you?" Today, we know Augustine as Saint Augustine, a revered philosopher and theologian. But he saw himself simply as someone transformed by the wonder of a God who wanted to know him. In Psalm 119, the psalmist is also in awe of God's revelation of himself, particularly through Scripture. "You shall enlarge my heart," the psalmist celebrated. It's only because God is graciously willing to enlarge our hearts that we can joyfully walk the path he shows us. He turns our hearts away from what is corrupt to the path of his commands, where we find his infinite delight. We are small, and our hearts are fickle. But when we turn our longing hearts to God, he guides us down the paths of joy and true freedom. Let's pray. Lord, enlarge our hearts so that we may fully receive your presence and walk in the freedom of life in you. Cleanse and repair what is broken within us, that we may delight in you alone. Thank you, Father. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God enlarged your heart? Where might you need to ask Him to bring growth? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai el betok el chad a diak lodengei. E kmal betok el stoa er Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall. El ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er Belau a menga er ngii, a kiabets. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a kiabets, a kiabets a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a kiabets a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel menga er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oterur a betok el stoa er Oreor. E aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cauliflower, a cauliflower a longa a redil, cauliflower el iasai a longa a redil, e ng mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil mla mo koa er kim el mo er a bab. E bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau, el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong, me a kiabets, me a cauliflower. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply chemistry analyzer Vitros XT 7600 reagents for the ROP. Specifications for needed items will be available after January 22nd, 2026. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the address noted. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is funded by Local Account Hospital Trust Fund and U.S. federal grants. Invitation for bid number IFB 06-26. Public notice is January 7th, 2026 to January 22nd, 2026. Bidding period is January 23rd, 2026 to February 9th, 2026. Opening date is February 11th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on February 9th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Notice regarding land known as Uelbedel, located in Ngasias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 032R17, as shown on cadastral plat number 032R00. Notice is hereby given that the children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Yasko Rudimch who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than February 13, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngklel a Uelbedel el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 032R17, a subed a mo er a buai el kmo a children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, a mla rullii a ongtil me moltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum me ng ngar er ngii a ngelekel a Yasko Rudimch el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a February 13, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia kedeb el subed er a secherel a Dengelei Belau Kubari. Tia kedeb el subed el oltobed er ngii a Rebedul er a Teblak Willard Kumangai, Medrang Johannes Ting, Ngirachermal Justin King, Michael Blodak, Pastor Dachor Kumangai, Kldnguul er a Chebei Udui, Ngiratoluk Silas Kingsio, Delegate Pleso Aderkeroi, me a Ongerung Kambes Kesolei, el mesubed er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el ouchais el kmo a ta er kid er a Dengelei Belau Kubari a mlo smecher er sel January 5, 2026. Me ng mla mo terrekokl a temel a kemeldiil el ngka el mechas el mo er ngii er a January 22, 2026, el di mo mengemeldiil er a funeral home. Me aki olengit me de kasbesubed el bek el chad e a kemanget el subed a mo tuobed er a uriul. Sign, Bradley Kumangai. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki mngesukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. All options remain on the table. I'm Lisa Brady, Fox News. That from the White House on Iran after a deadly crackdown on anti-government protesters. Republican Senator Lindsey Graham says reports of the president getting cold feet are inaccurate, also telling reporters, I'm hopeful and optimistic that the regime days are numbered. Fox's Jennifer Griffin. The U.S. military had presented options for the president to consider, but could not guarantee the regime would be overthrown. The president reportedly wanted assurances that any military action would be swift, decisive, and not lead to a wider war in the Middle East. The U.S. slapping new sanctions on Iranian officials and companies, also calling for a UN Security Council meeting, which is now underway. The Islamic Republic behave like ISIS, and the Islamic Republic must be treated like ISIS. This is how you can save lives. Iranian activist Masih Alinejad saying moments ago the regime cannot be reformed and should no longer be treated as a legitimate government. The U.S. ambassador to the UN at that meeting just rejecting Iran's claim that outside terrorists are to blame for protester deaths. Protesters clashing with officers near an ICE facility in Minneapolis, where city and state officials have called enforcement operations an invasion. Instead of calling for the protests to stop, stop impeding ICE agents, what they're doing, they're calling for the people to actively resist. Acting ICE Director Todd Lyons telling Fox they've had to use more officers for protection. Homeland Security says an agent who shot and wounded a Venezuelan man last night was defending himself as he was beaten by the suspect and two others who were also taken into custody. A rebound on Wall Street, the Dow up 292 points at the bell. America is listening to Fox News. President Trump meets with a leading Venezuelan opposition leader, but is not looking for new leadership in the country. President Trump's lunch with Venezuelan opposition leader Maria Corina Machado is not a signal his views on her leading the country are changing, White House Press Secretary Karoline Leavitt says. It was a realistic assessment based on what the president was reading and hearing from his advisors and national security team. And at this moment in time, his opinion on that matter has not changed. Before meeting with Machado, President Trump had a long phone call with acting Venezuelan President Delcy Rodriguez, who served as vice president under the ousted Nicolas Maduro. President Trump describes Rodriguez as a terrific person. At the White House, Jared Halpern, Fox News. Machado telling reporters today's meeting went very well. Rodriguez, the interim president, just calling for oil industry reforms to allow greater foreign investment in Venezuela in her first State of the Union speech. Delivery companies are being taken to court, accused of depriving workers of tips in New York City. Mayor Mamdani said a recent delivery app change to require leaving tips after checkout means workers have been hurt financially. These companies effectively denied these workers more than $550 million in tips. Mamdani said the city is suing one company, MotoClick, for violating city pay laws by stealing from workers. He adds other app companies have been warned. New laws protecting workers will take effect on January 26th of this year, and that those laws will be enforced. Among those laws, a time limit to pay contracted delivery workers and documentation of how pay rates are calculated. In New York City, Gurnal Scott, Fox News. Recapping stocks, the Dow finishing up 292, the S&P and the Nasdaq also in the green, but off session highs. Oil prices plunging back under $59 a barrel. I'm Lisa Brady, Fox News.